Awle, khawvel buai umnate haw kâl in i leng zing a, tuni tiang tiang inle August a ding ah Pathianni nunung pen pen tiang inle mipite haw taikhawm in, Pathian min a kipawlkhawmnate haw i nei thei nai pua. Hi ziang le le, media-te haw mangcha Pathian thu zilkhawm kit dingin kisingsa hitin, Pathian thu gen ding i hi ziakin, Pathian kithuapina don in pauchapna nei ing ka, pauchap tiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak a kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak ah la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal a, gitlo ngaidamna chang ah gehen meidil pat hukdam ah um ah, nangma kiang vangam tung ding ah lei tatdawte ka hi tâk ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni ni khat ka hinna un lei belap piak a, zia chu nangma thu thiangthote haw simkhawm ding, genkhawm dingin ka kisingsa ua, he Pa, nangma ka lak ua hung pang a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak a hethiam ah, he Pa, nangma lam ah kalsuanna ka nei theinau hi dingin nang in la thu ei malsawmpi dingin la malsawmna ka don uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat ua la thu in nangma'n ei holimpi in tin, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni i thupi ding ua hin, Thupuan ah kochuam pasagite kipat kha zil lai zil dingin kisa hitin, kochuam sagite ti hi hi mai hen la, tuni i thupi ding uh chu kochuam sagite ti hintin, Bible châng, Thupuan bung 1-na châng 18 ah kipat in 20 tiang hung sim ing ka. Thupuan bung 1-na châng 18 ah kipat in 20 tiang hung sim ing ka. Kei chu khatvei thisa, himaleh hing kit ta chu ka hi. Ngai tia, kumtuang a ding ah hing zing chu ka hi tai. Thina leh mithikhua chabi chu ka nei tai. Ziaziakchun, la thil mute, thil um zingte leh tunung ah hung um dingte chu zikin, ka khut changlam ah âksi pasagi la mute leh sana thaumei koina pasagi la mute umzia thuguk chu, âksi pasagite chun kochuam pasagite vansawlchâkte chu etsak un, chuleh thaumei pasagite chun kochuam pasagite chu etsak ui, a hun ti tai. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I Lalpa Jesu Khrista thi ta, himaleh hing kit, kumtuang ah hing zing ta ding, thi ni nei talo ding chun, mithikhua chabi leh, thina leh mithikhua chabi chu ka nei tai, a la ti ahi. Châng 19-na'n a gen hi, ziaziakchun la thil mute, a ti. Bung 1-na châng 1 ah kipat a châng 17 tiang ah a thil mute kha a gen a, la thil mute, thil um zingte, a ti. Zia tak ah thil um zingte a ti hi kochuamte hi ahi, kochuam sagite hi a hung genna ahi. Chun kochuam sagite bep hilo in, kochuam kiti hi rapture ma chan um ding ahi ziakin, la thil mute a ti ban ah, a vak genna ah, thil um zingte a ti kha kochuamte a genna ahi. Leh tunung ah hung um dingte chu zikin, a ti, tunung ah hung um dingte a tina hin, bung 4 ah kipat ah bung 22 tiang ah thilte a gen to ahi ti a masa i hetmil lo dingin doi um ka sa ahi. Châng 19-na hin a gen chian a, châng 20-na chun kochuam a lul dan a gen a, âksi pasagite chun kochuam pasagi vansawlchâkte chu etsak un, chuleh thaumei pasagite chun kochuam pasagite chu etsak ui, a hun ti tai. Thaumei pasagi a ti hi sappau hun et ahileh golden lampstand a ti sese a, kochuam kiti chu sana tawh tekhin ahi ti thei, i ti thei ahi. Kochuam a lul dan a value himhim chule khawvel thil ziang a ding ah chunle a mantam a lul dan chu sana, golden lampstand a ti ahi sappau ah chun. Ziaka chun kochuam kiti chu thupi ma ma ziang, lul ma ma ziang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bung 2-na tawh bung 3-na hi i sim ahileh kochuam pasagi a la gen a. Zia kochuam sagite hin ei hil nuam leh a gen ut pen uh chu bang ahi diam i ti ahileh, kochuam a hung um ah kipat a a tawp ni tiang a ding ah kochuamte dinmun ding a gen chian nuam ahi, ei hetsak nuam ahi. I hetsau ahi, sagi i ti tak leh number bukim, Pathian number le i ti sek uh kha ahi. Ziak ah chun kochuam sagite hin kochuamte dinmun ding, a kipatna kipat a, a tawp ni tiang ding ei hil ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia kochuam sagite hi a chawm lam ah vak gen ding ah chun, kochuam khatna leh kochuam sagina hi bang i ti diam ah, a lau um ma ma ziang, a lau um ma ma ziang ka ti chu, thil khawk tak, kochuam hi ngal ah thil khawk tak, Pathian âng ah tizat um tak mai ah um ahiu ti i mu thei a, ka ti chu. Kochuam pakhatna tawh pasagina kha ka gen ahi, a ban ban ah gen ding ihi, a min uh ka hung gen nai pua, dan leh gen hitin. Chuleh, kochuam panina tawh pagukna hi chu lamdang tak mai in amau hi Pathian in demna thu a la gen lo ahi. Pâkchat um ma ma ziang, etton tak a hoi ma ma ahi kit uh ahi. Chuleh kochuam pathumna, palina, panganate hi ahi kit ahileh, amau hi bang gual ahi vem tileh, hoi sâm lo, lah se le se bêk set sâm lo, hi ham ham ah chun a um ta ua. Ahinla, Pathian kipâkna tâk ting hi diak lo ahiu ti i he thei ahi. Zia chu kochuam sagite dinmun, amau dinmun a chawm lam ah vak gen thei chu ahi ahi. Kochuam sagite lak ah pakhatna, Ephesa kochuam bung 2-na châng 1-na kipat in châng 7 tiang ah hin i Bible ah hin a la kigen a, hepina nei tawm, ahiloleh hepina mansuate ahiu ti i mu thei, i he thei ahi. Kochuam hita, Khrista kochuam hita, hilele Pathian hepina nei talo, a hepinau mansua, ahiloleh Pathian hepi zo tak tak talote ahi ziak un, a lau um ma ma ziang kochuamte chu ahiu ti ti dan ah khan i gen ta ahi. Kochuam i ti tak leh, va gen chian masang ka, kochuam i ti tak leh i pawl minte haw kha ngaidan khat in i la nei sek a, zia kha a sei ka ti puai. Hilele Bible in kochuam a ti chu zia kha hi pua. Kochuam i ti tak leh mimal, eima mimal chiat hi i hi ua. Zia mimalte haw chu i hung kipawlkhawmna, i kipunkhawmna mun, pawl minte haw i hung nei sek a. Zia gual ah chun zia tak ahi, Ephesa khua Khristian piangthak cha kipawlkhawmte kha Ephesa kochuamte a kiti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu ahileh, Ephesa kochuamte hi amau kiang ah thugentu chu bang a hem i ti leh, a khut changlam âksi pasagi chawi a sana thaumei koina pasagi lak ah vâk lum let khan zia thu hi a gen hi, a ti chu. A khut changlam âksi pasagi chawi thei, sana thaumei koina chawi a vâk vial vial thei i Lalpa Jesu Khrista a lopi dan, a thupi dan i mu. Zia chun Ephesa kochuamte kiang ah chun zia hi a gen ahi. A pâkchatna châng 2 tawh châng 3 ah hin i vak mu thei a, la nasep dante, la sep gim dante, la thuak gunchu dante, migilo haw la ngai theilo dante kha, sawlchâk hi lopi ah ka hi kitite la la patep a, zuau thei ahiu ti la he tai. Thuak le la thuak ta'n, himaleh la thuak zo zel hi. Ka min ziakin la sêm gim ta'n, himaleh la chau diak puai, a ti a pâkcha hi. A ginumna, a thuak zawna, a pan zawnate haw chu Pathian in a pâkcha ahi. Ahinla, a lau um ahiu ti ka gen ta. Lau um ahinau chu bang a hem? Demna a neina chu châng 4-na kigen a, himaleh demna khat ka hun nei hi, la hepina masa kha la nusia tai, a ti chu. Suapite, tuni'n ei umna kochuam, ahiloleh eima mimal hi Pathian in ei en hen lang hileh, ei pâkchatna ding bang a mu diam? Ahiloleh ei demna ding bang a um kha diam? Eima chiat kingaitua hiti. Demna khat ka hun nei hi, la hepina masa kha la nusia tai. Ephesa kochuamte hi a gen uh ahileh, gunchu ma ma ziang, tawmngai ma ma ziang, kipe zo ma ma ziang, hapan ma ma ziang ahi ziak ua chun amau chu a hapan talua ua, Pathian a nasep piakpau kha hemil khop in amau kipiak zawna'n a chia tau a. Ziaziak ah chun a hepina masa uh kha, Pathian a hepinau kha a mansua tau a, zia chu Pathian in a dem, zia chun Pathian in a dem ahi. Hapan talua, kua ding ah pang ahi vem ti le kihe talo khop ah pang ahi ziak un Pathian in a dem ahi. Pathian in a dem a. I la gen sek ua, tawtin le i la gen sek ua. Christmas lai leh a la kigen sek khat chu bang hem ti leh, kua khate hem chu ka he puai. Mi khat in a dong a, tuchung la Christmas mat u chu a nuam nam le, a ti leh, a nuam talua, Jesu pian lam lam le ka he pha puai, a ti tiu chu. Zia gual deu a chu ha pan talua maw, nuamsa talua, a lop kha le hemil. Christian khat hi kipe nuam ma ma, ha pan ma ma kigel hilele, i ha pan piakpa doi lam leh ama kha hemil khop ah, eima zil, eima thanopna pan khâk pen kha Pathian a kipâk puai. Pathian in zia chu a dem ahi. Pathian in a doi pen chu ama tawh um khawm zing a, ama hepina nei zing, aman le ei hei hepi zing kha a doi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tichun, Ephesa kochuamte chu a vak tilkhau a, a tilkhauna chun bangtin a gen em i ti leh, châng 5 tawh châng 6 ah chun, Ziaziakchun, khoi ah kipat ah a la puak la hi em? Ti ngaitua inla, la lung hun hei kit inla, la thilhi masate kha hun pan kit ta'n; la lung la heilo chun, hung ing ka tin, la thaumei koina hung chawn mang ding ka hi. Ahi'n, Nikolaitan thilbawl la huat hi vang keima'n le ka la hua ahi; zia chu la phatna khat ahi, a la ti chu. Pathian in exaltation i ti diam ah, a vak tilkhauna ah chun, zia gual chun, amau kha a lung uh hei kit ah, maw, a ngaituanau kha kihechian ah, ki-enchian ah, a thilbawl phalo pat uh kha hung kihei kit dingin, hung kile kit dingin Pathian in a ko ahi. A chuti lo ahi chun, gawtna nasa tak mai a la kua tung thei ahi ti a vak gen ahi. Ziak ah chun nang leh kei bang gual in Pathian in ei mu diam, bang gual in ei gen diam? Amau Pathian in a tunna ding mun tiang uh a vak zik piakna chun châng 7na hin a la gen a, Thagau in kochuamte kiang ah thu a gen hi nakang nei taphot chun he tau hen: A zo tapo chu Paradis ah a nêk dingin hinna thingga pia ding ka hi, a ti in, a ti, ti in a la ti chu. Zia chu Ephesa kochuamte dinmun ahi. Kochuam masapente dinmun chu zia gual chu ahi. Lau um i ti kha bang a hem? Kochuam khat ah, Khristian piangthak cha khat ah kigel, ha pan talua, la i panna pa, i panpiak pa, i seppiak pa hetmil kha kha thil lau um, thil tizat um tak ahi. Panina, kochuamte panina ah chun Smyrna kochuamte kiang ah thugen a kiti. Smyrna kochuamte kiang ah thugentu chu kua a hem i ti leh, a masa pen leh a nunung pen, thi ta hung hing kit chun zia thu hi a gen hi, a ti chu. A masa pen leh a nunung pen thi ta hung hing kit chun Smyrna kochuamte kiang in thu a gen ahi. Smyrna kochuamte hi bang gual kochuam ahi vem i ti leh, sukgenthei ah um kochuamte ahiu ahi. Zia sukgentheina hi kochuamte hon nasa tak mai in a la tuak tau ahi. Mun chuam chuam in mi tam tak maite haw martar in le a la thiu ahi, i het uh ahi maw. Kochuamte um ding dan gen ahi i ti kha i het thei dingin ka vak gen ahi. Sukgenthei ah um kochuamte ahi. Pathian in amau hi a pâkcha. La thilhi dante, la genthei dante leh la vaichâk dante ahi'n la, la hausa nai ka hun hi. Juda mi hilo ah ka hi hung kitite, Satan kikhopna in hizote hun gensiatna chule ka hi, a ti. Pathian in Smyrna kochuamte, i Lalpa Jesu Khrista'n Smyrna kochuamte hi a pâkcha. A genthei dan u le a he, Pathian ama min ziak ah gentheina haksatna thok danteu haw chule a he, vaicha gual in a um u hile la hau nai, la tasam puai, a ti a pâkcha. Amau hi demna a la gen lo ahi. A tilkho zom a, a tilkhona chun bang a gen em? Châng 10na chun a vak tilkho. La thil hun thok dingte hi lau kin, ngai, tipat a pat la um theina dingin Diabol in la lak ua khenkhat suangkul ah hun khum intin, ni 10 sung genthei thuak inlau; himaleh thi tiang in ginum in um in. Tichun hinna lallukhuk hun pe ding ka hi. Tilkhona a neina chun, thi tiang in ginum in um in, lallukhuk hun pe ding ka hi. A leh, bangkim hi thei a bul a pat a tawp thi ta hing kit chun, a gentheinate haw, ha pan in pang un, la gentheinau chu hung hi ti ding ahi, hung panpi ka tin, la mêlmau zo ding ka hi, nuam hung sa ding la hiu, a vak ti piak pua maw. Eihaw lawi doi dan a chu, zia chu hi ding hileh kilawm tak ahi. Ahinla tilkhona a neina chun zia chu a gen kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 10na a gen hi maw, ni 10 sung genthei thuak inla, a ti. Ni 10 sung a ti chu bang i ti diam? Hun sawtpi hilo ahi. Maw, hun sawtpi ding hilo ahi. Hun tiam a tiam, kumtuang ah genthei thuak ding la hi puau ti a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thi tiang in ginum in um in, taksa thi tiang in le ginum in um hitiu. Zia chu aman ei doina. Smyrna kochuamte hi demna a nei pua, a pâkcha, chun a vak tilkhona lai ahi. Ei uh, bang gual in ei gen di, nang bang gual in a hung gen di? Kochuam pathumna chu Pergamon kochuamte ahi kit u. Pergamon kochuam, bung 2na châng 12 kipat a hin châng 17 tiang hin a kizik a. Tuni'n zia Pergamon kochuamte hi tawh, tulai, ahiloleh khang bangzat hem chia ta, kochuamte a kibatna lianpi tak mai a um ahi. Ziaziak ah chun Pergamon kochuamte kiang ah thugen pa chun Jesu Khrista chu bang gual in a kigen em ti leh, chemjam hiamtua hiam tak neipa khan zia thu hi a gen hi a ti chu. Chemjam hiamtua hiam neipa khan a ti chu warning hi ngal ahi ti i mu thei ahi. Amau hi bang i ti diam? Pâkchatna khat a la nei a, zia chu bang a hem ti leh, la thil hi zosia leh la chênna munte, chuleh Satan chutpha umna na tiang ka hi, ka min chu det tak in la vop zing a, Antipas hun lai ah ka palai ginum Satan chênna la lak ua a tha lai khan le keima lei ginna chu la haisan diak puai, a ti. Antipas hi Pergamon kochuamte lak ah kochuam upa, martyr a la thi ahi. Zia gual ah chu ginum tawm ngai ahi ua, pâkchat ah um ahi zing lai ua chun, châng 14 leh 15 hi i sim ahileh, da um tak mai in amau hi a dem ahi. Bangma khendan lo. Pergamon kochuamte chu bang gual kochuam ahi em ti leh, bangma khendan lo. Khawvel thil a leh Pathian a le khendan lo. Maw, a sia leh a pha le khendan lo. A pha, amau â ding ah thil pha chuang ding, amau lawkna ding lam pang ahi pua leh, pom ziang bawl ziangte kochuam, Pergamon kochuamte ahiu. Khendan lo. Dawite a, thithate a tawh Pathian a le khendan lo. Tuni le kochuam bangza dem, member bangza dem, Christian kiti bangza dem i um hilo maw? Damlo hi ta ni tu leh maipi maipa zuan ziangte, la kochuam upate, pastor tawh le kipauchapsak nuam tho. Zia chu i tam hilo maw? Pergamon kochuamte, khendan neilo. Kei vang zia hi ahileh zia chu ka hi ta, zia hi hi theilo ka hi, zia hi ahileh zia gual chu ahi hen, kei hi ti theilo ka hi ti um talo. Pergamon kochuamte, khendan neilo kochuamte ahiu ahi. Châng 14 leh 15-na hin a dem a. Himaleh demna neu khat ka hun nei hi, la lak ua Balaam thuhilna mang ah, Balak chu Israel chate kipalpaina ding ah, milim hona sate na ding ah, chuleh thanghuai ding ah zilsakna kha zui la um ui, a ti chu. Chuleh Nikolaitan haw lawi zilsakna chu thu zuite lawi kha nangmau lak in la pansak ui, a ti chu. Kochuamte, tuni nang umna kochuamte chu zia gual chu la um uh em? Balaam thuhilna zui, Balak chu Israel chate kipalpaina ding ah maw? Zia chanchin hawi thuthung lui hun lai ah nasepte haw kha i sim ahi, nasepte ka ti, kisimna bute haw kha i sim ahileh i mu chian ma mau ahi. Israelte chu ama lawkna ding ah demsak ham ham, suksiat ham ham gua. Ahiloleh zia milim pathian kiti chu le mu thei la hi diak lo a, nang u pathian le mu thei la hi diak lo a, zia kithoina ante haw, zia sate haw lam ne ku chu bang a khawk a hem? Maw, hung un, ne khawm hi tiu ti ne khawm mai. Zia bep chu hilo a, numei thanghuaite haw tawh Israel chate haw chu tatsiatsak ah suksiat guate haw kha ahiu ahi. Suapite, tuni'n nang la khendan na em? Zia hi a pha Pathian doi lam ahi. Zia hi a sia Pathian a ahi puai, ken zia bawl thei pua'ng ka ti khendan Christian la hi na em? Zia khendan thei kochuamte chu i hi na vem? A chutilo ahi chun, Pergamon kochuamte gual ah dem kai hi ding i hiu ahi. Ziak ah chun aman bang i ti diam, a tilkhau nuam a, a tilkhau nopna chun châng 16-na hin a zik a, Ziaziakchun la lung hung hei in, a chuti lo chun hung vak ing ka tin, ka kam ah chemjam a hin amau chu hun do ding ka hi, a ti chu. Ka kam ah chemjam a hin hung do ding ka hi. La thilphalo bawlte, a sia pha la khendan lote kha tuni kipat a la khendan thak lo ahi chun Pathian in a kam ah chemjam hiamtu zia chun vai hung hawm ding ahi, a ti i Bible in ei genpiak ahi. Kochuam a ban ah chun, a palina ding ah chun Thuatira kochuamte ahi. Thuatira kochuamte hi bung 2-na châng 18 ah kipat a hin châng 29 chan set hin saupi tak mai in a kizik a. Amau hi bang gual kochuam ahi vem i ti leh, kochuam nêkgûk hâtte, thil ne gute, maw, corrupted, thianglo buakte ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Amau hi a nasep uh leh a ginnau hin a hoi nai, a la ti ahi. Ahinla amau nopna lam ah amau lawkna ding ah nêkgûk, a gûk a bawl mai khawksa lote a la hiu ahi a kiti sese chu, zia Thuatira kochuamte. A ginnau le a pha nai, ahiloleh a nasep dan uh le a hoi nai. Hilele, amau lawkna ding, amau phatchuamna ding thil ahileh bawl mai. Maw, Pergamonte tawh a kibat thonau dan ah i gen gual ah khan amau hi lum la lum lo, vot la vot lo i ti gual deu a kha maw, se lawm lawm lo, pha lawm lawm lo i tite lak kha pangteu chu amau hile. Tuni'n nang la Khristian hinkhua, Pathian ngai ah chun mite ngai chu vang suapite, mite ngai chun a pha nai kiti ding ki um pua'n a, kei le chun a pha nai le tina ding he pua'n lau. A phatna lam lam bep en le chun le a siatna ding, ka siatna ding kha la lungthim a hem, la mit a hem la mu ding um tho tho ding ahi. Aw, mite ei mu dan chu tichun um ta'n e, a khawk puai, Pathian ei mu dan ah chun bang gual ka hi diam ti kha kingaitua hiteu. Pathian in ei mu dan ah chun a pha nai, a pha lam ahi na em ti kha i kingaitua ding a poimaw ma ma zing ahi. Mihing leh mihing kimu dan ah chun suapite a pha ding ki um pua'n a, ahinla Pathian mu ah chun a pha hi thei ahi. Thuatira kochuamte hi corrupted, nêkgûk châkgûk hâtte ahi. Zia hi amau kiang ah thugentu chu bang gual a hem i ti leh châng 18-na'n, Pathian chapa meikuang gual mit nei ah, a keng sumeng gual ah valkhan zia thu hi a gen hi a ti chu. Pathian chapa meikuang gual mit nei ah, a keng sumeng gual ah valkhan zia thu hi a gen hi a ti, a gen, thugentu chu zia gual chun a kigen ahi. A vak pâkchatna chu châng 19-na chun, la thil hi dante, la hepina nei dante, la nasepte, la ginnate, la thokgunchu dante leh la thil hin, nunung pente chu a til sâng in a nasa zawi ti le ka hi, a ti. Pâkchat um ma ma hi, a kipe zo ma ma zing. Ahinla châng 20 ah kipat a 23 tiang hi sim le chun a dem ahi. Zia gual lawm ah chu Pathian â ding a, a ginumnateu, a hepina nei danteu, a nasep danteu, a ginnateu, a thokgunchu danteu, a sep nunung penteu leh thupi zaw sêm ahi dan Pathian in gen ngal ah, pâkcha ngal ah, dem ah a um teitei chu suapite, nang leh kei zia gual chu hi khâk thei ahi. A demna chu 20 ah kipat 23 tiang hin a la gen a. Himaleh demna neukhat ka hun nei hi. Jawlnei kiti Jezebel kha la ngai thei ziakin, ama chun ka suakte chu thanghuai ding leh milim hona kithoina sate ne dingin a thêm sek a. A lungheina dingin hun chawmkhat ka pia'n, himaleh a thanghuaina kipat chun a lung a hei diak him him puai. Ngai in, ama chu jâlkhun chung ah hun paitha ding ka hi. Chuleh, ama thanghuaipite chun le a lung uh a hei lo ua leh, da umna huaisia tak ah chun pailut ding ka hi. Chuleh a chate chu le that ding ka hi. Kochuam zosia chun keima hi ngaituana leh lungthim zosia enchianpa ka hi ti un he ta'n au. Tichun la nasep dungzui in hun thuk ta'ng ka, a ti chu. Jezebel dan ah i gen gual ah khan Israel chate, kithoina sate haw nêksak ding, zia ban ah chu Israel chate haw chu thanghuaisak ding, damdang numei kizuakte haw tak ah thanghuaisak ding, zia chu Jezebel thiltup. Khuti hen lang hileh ama chu zia gam ah chu lopi ding ahi ziakin, ma, zia gualte haw chu la la doi thei, la ngai thei hi chu la mak hi tina ahi maw. Tunin suapite, eima chiat ken hi, Pathian in bang gual in ei mu diam? I Khristian hinkhua nêk gûk châk gûkna ti chu eima nopna lam ahi phat phat leh i Khristianna kha le hedok zel ti diam ma, va kihetlosak zing, bawl phot zing. A zaw leh Pathian lam ah kisik gual ah kap, ahiloleh pauchap ngut ngut zing, an ngawl hil hil le pauchapna. A gûk ah lakh khat lakh ni mu theina ding ahileh Khristian hina kha nusia phot. Zia pen chu i va mu zaw tak leh zia ngaidam theina ding ah chu, aw, ni ni thum leh an ngawl ah pauchap ziang bangza them ki um hilo maw i gam ah? Ziate chu Thuatira kochuamte gual Pathian in a pâkchat lo lo hi. Demna a kam ah chemjam hiamtu ah chun vaihawm ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuam a ban ah chun, kuate a kigen em i ti leh Sardis kochuamte a kigen a. Sardis kochuamte hi bang gual kochuam ahi em i ti ahileh kochuam thi, dead church, kochuam thi ti in het in a um ahi. Kochuam thi ti leh bang genna hi em i ti leh, kochuam khat hi ngal, bang gual thil a tung em, bang gual hun a um ka hi em, i Lalpa Jesu Khrista thugente chu a gui tung em, gui tung lo a hem, Bible ah thu kigente hi a dik to zel lam, a dik to zel pua em ti le he phalo. Ma, hun nunung ahi a ti a gente haw chu leh a gui tung em, gui tung lo hem le ngaitua lo. Kochuam thi, Sardis kochuamte a la kigen ahi. Zia tak ah gentu hi bang gual in a kigen em i ti leh, Pathian thagau pasagi leh âksi pasagi neipa chun zia thu hi a gen hi, a ti chu. Pathian thagau pasagi leh âksi pasagi neipa a kiti ahi. Bangtin a gen to zel em i ti leh a pâkcha mawng lo leh le maw, neucha chu kochuam khat ahi ziak un, a leng uh hi ngailo ahi ziakin pâkchatna leh neucha cha chu a dong sek ui. Ahinla, demna huaisia tak tak a la chang uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bangtin a gen em a demna ah chun, la thilhite ka he, a thi hi ngal ah hing min la put hi, a ti. A dik in zia Sardis kochuamte hi pâkchatna kam khat le a la kigen kha lo ahi. Zia hi la la bawl ta, la la khuti ta, pâkchat la um puai. Zia chu ka hemil puai ti ding khat cha le um lo, a dangte kha um hi maw le. Amau Sardis kochuamte a um lo uh ahi. Kochuam chia zel ah chun i ngaitua ahileh haksatna gentheina a thuak to zel bep uh hilo in, Pathian kipâkna lam leh Pathian doi lam him him ngaitua lo khang, kochuam khang a la um tho ahi. I hetmil lo ding ahi. Tunin nang leh kei lak in le zia chu a um thei ahi. Pathian in a demna ah chun, châng 1-na a nung lam ah chun hitin a zik a, la thilhite ka he, a thi hi ngal ah hing min la put hi. Châng 2-na a tawp lam chun, la thilhite kha ka Pathian mitmu in a buting him him a um puai, a ti. A thi hi ngal ah hing min la put hi, a ti. Suapite, tulai ka ngaitua a, la phuaktu'n le a la phuak a, Vaipheite la khat chun, a thi hi ngal ah hing min pu zing khat um kha lau ngaitua'n a hun lai in, a ti. Kochuam hi, hilele pianthakna neilo kochuam i ti chu, a thi hi ngal ah hing min pu zia chu hi kit ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuamte lak ah chun a thi hi ngal ah hing min pu bangzat a um diam? Tu Pathian ni a nunung zawk ah khan Pathian thu'n kipawlkhawmna i nei thei kha pua, dam ma ma ziang a, damlona ziakin hospital in ka um a, ka nau operation ziakin ahi. Zia ah chun ka kiang ah mi patient-te haw chu counselling haw kibawl ua, zia masang ah chun mi khat chu a khua le vak gen dai ing ka tin, khua vaihawmtu lian khat le ahi ama chu. In 70 vel ahi va, kochuam khat bep in a um theina lai u, ka pâkcha ma ma ziang, ka pâkcha dan ka gen ahileh ama chun, kei chu kikhen hen lang, kidem hen lang hileh kihat in a ka ti, a ti. Zia chu a dik puai, zia chu diklo ahi ka ti, hoi tak chan a diklo dan ka gen. Mi in 70 vel, biakin kai sek la hiu ahileh tam ven la tiu maw ka ti leh, ka tam nau, un khop ka phachuam mawng mawng ui a ti. Ahileh, zia biakin kai zosiate lak ah chun, tuni'n rapture tung taleh hun nunung ahi ti la he tau a, rapture tung taleh mi vangam chu mi bangzat a kai diam u ti ka vak dot ahileh, vangam kai zong chu ki um di ba hai, ei ti chu a. Vangam kai chu le a um diam u maw ei ti ta. Ken le, khuti chu ahileh, nang kochuam ah bang ah pang la hem ka ti leh, vice chairman ka hi a ti. Vice chairman la hileh kochuamte chu bangzat hem bek vangam kai thei ding, kai theilo ding chu la het awm ahi. La het dan ah chu a kai ding le umlo ahileh chu da um tak ahi. Amau chu buaipi dai ti, nang u insung mite la, ka ti ahileh, ka zi chu a ti a chanchin a hung gen a, vangam kai theina ding ah chun gen lut ha, ha ma gu. Ken le ama gen chai phat ah chun, aw, a khawk puai, ama chu le ti chun um ta di he. Nang la, nang mimal tak in vangam la kai diam? Rapture tung taleh vangam la kai diam ka ti ahileh, ama le a kum bangtik kum kum haw hem kha gen a, bangti ti hem a, a suakchat dante haw, a hung kisiam thak dante haw, zaw ziak chu vangam kai dingin a kigen lut go ham ham a. Vangam kaina ding ah chu zia haw ziak ah chu vangam kai ding ti chu Bible ah hi kizik lo ei ve ka ti, hoi tak chan counselling ka hung bawl u. Ka gen nuam chu zia lam thu chu ahi puai, ka gen nop pen chu, tulai kochuam tamtak maite haw hi, Sardis kochuamte gual ah pianthakna dik tak neilo, kochuam min ah chu thi ngam, kochuam min a ding ah chu hapi ka le kipe ngam, hilele vangam kai leh kailo ding thu kigen tak leh a dip in pung, pung, pung ti zing. Kaikhawm zaw, i kaikhawm dupdup a, late haw i sak khawm dupdup a, Pathian late haw i sak a, thawlawmte haw i thaw zaw leh chu, a nuam ma ma, kai ding ah kigingcha tho, nuam tho ah ki um. Hilele mimal tak i ngaitua tak le, vangam tung zo mawng mawng lo, a thi hi ngal a hing min pu. Nang leh nang vangam la kikaisak guat, nang leh nang thil hite, thilbawlte, khawvel thilte ziak ah vangam kai ding ah la kingaituana a thi hi ngal a hing min pu. Tunin kochuam bangzat a um diam suapite? Nang la kaikhawmna kochuamte lak in nang ma ma chu leh a thi hi ngal a hing min pu la hi kha diam? Suapite, kingaitua hun tak zet, kingaitua hun talo zing ta ahi, ti nuam ahi. Sardis kochuamte zia gual chu ahi. Ahinla mi tamtak Sardis kochuam ah chun bangma he phalo in um maleu le, gingtu chawtawm chate kiang ah chun Pathian in zia gual in thu a genpiak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ginnate haw, vop phat ding dante haw a gen a, la thil mu dan leh, châng 3-na chun, bung 3-na châng 3-na, la thil mu dan leh het dante kha he zing in, vop phan la, la lung hun hei ta, la kiven lo chun gucha gual in hung ing ka tin, bangtik hun ah ka hun phawn ding helo la hi, a ti chu. Suapite, tuni mite haw chu a la chuti ta ziang leu le, mite haw chu a thi, khaw he phalo in a la um ziang ta leu le, nang leh kei, nang leh kei, i thil mute i hette, Jesu Khrista'n kumtuang a ding ei tatna i mu i hette, vop pha i tin, i lungthim ngaituana siam thak i tin, kiveng hi ti, i Lalpa Jesu Khrista gucha gual hung ding ahi, bangtik hun ah ei phawng ding kihelo ahi, kisa zosan um hi tiu i kiti nuam ahi. A pagukna ding ah chun kochuam pagukna Philadelphia kochuamte ahi va. Philadelphia kochuamte hi kochuam ginum, pâkchat um ma ma zing dan ah a bul lam ah i la gen uh kha ahi va, amau hi kochuam panina i la gen uh, panina Smyrna kochuamte gual gual kha ahi va, pâkchat um ma ma zing, kochuam ginumte ahi va. Amau hi Pathian in ama kiang ah a genna ah chun Philadelphia kochuam vansawlchâk kiang ah chun zia gual hin ziak in, zia thute hi mithiangtho leh midik, David châbi nei, kuama khâk theilo ding ah hong leh kuama hon theilo ding ah khâk khan a gen ahi, a ti chu. Pathian in amau hi a pâkcha ahi. A thuak gunchu ua, a hapan ua, a genthei u, sukgentheina haksatna a tuak lai un leh a ginumnau ziakin a pâkcha ahi. Thuak ham ham dingin amau hileh a tilkhauna lai ahi, ti i mu ahi. Hung vak zing ding ka hi, kuama'n la lukhuk, la lal lukhuk ding chu a lâkpiak lona dingin la neisate kha pha tak in vop det zing ta'n, a ti chu. Tunin suapite, ei u piangthakchate haw, haksa genthei thuak in kigel leu hinle sawtpi thuak puai tiu. Kum 100 thuak ding i um pua. Vangam mun nuam zaw Pathian in ei piak chang dingte i hiu. Ziak ah chun ama ngâktute i hi ziak un i mu vuang mai puai tiu. Ama ngâktute i hi ziak un, Sardis kochuamte gual mai in um puai tiu i kiti nuam ahi. Gen ding tampi um, hinle chan chun vak gen sawn ing ka tin. Pasagina a tawpna chun Laodikia kochuamte ahi a. Laodikia kochuamte hi, hina neilo, san le sanlo, kâng le kânglo, vom le vomlo, lum le lumlo, sat le salo, hina neilo kochuamte ahiu ahi. Laodikia kochuamte hina neilo kochuamte ahi. Suapite, Pathian in amau hi nasa tak mai in a dem. Pâkchatna le chu a la nei hile le a dem ahi. La thil hi dante ka he nai, vot la vot lo, sat la sa lo, la sat a hem, la vot a hem, ka doi ahi, a ti chu. Sat la sa vang lak lo, vot la vot vang lak lo, lum pel pul ah la um ziakin ka kam ah kipat hung sêkdok ding ka hi. Ka hausa, ka hausa hen nei le lam ah ka pung hen, bangma ka tasam puai, la ti'n. Himaleh nang mi chaga, lungsiat um leh mi genthei, mit thum leh ngawnchang la hi dan la kihet lo ziakin, a ti chu. Suapite, tulai kochuam, kochuam pasagite chun kochuam chia to zel a tawp chana ding i gen gual ah chun, tulai kochuamte hi Laodikia kochuamte gual hi talo maw? Lum la lum lo, vot la vot lo, hina tak le neilo. Suapite, i gam ah hin Khristian kiti a tam talo ta hi. Aw, a kilawm dan dan, kochuam chia dan hi kile le, government pa chia dan hi ven, i gam chatna bi hi ven ti a chia ziang bawl ziang chu, ziate chu kochuam hina neilote ahiu ti i hetmil lo ding ahi. I gam ah zia hi ahi i siatpi pen uh ka ti nuam ahi ken chu. Hi ka chun, kochuam ah kochuam nunung pen, Laodikia kochuam a kigen a, hun nunung ahi tâk tawh, zia kochuamte gual, kochuamte dinmun a i um sung ui rapture chu hung tung dingin ka taksang ta ahi. Kochuamte dinmun zia gual bep hi ahi lai in rapture hung tung ding ahi. Hina kichian neilo. Amau le amau chu la hun tawk kisa ma ma ziang maw? Hau le kisa, bawl thei le kisa, thu hat hat haw le kisa tho. Suapite, tuni i gam kochuam dinmun hi talo maw? Kochuamte haw chu bawl thei tawh kisa ta, hau tawh kisa ta ngen hilo maw? Sum leh paite haw le hau kisa ta, nei leh lam thu bep hilo a, khawvel pilna thiamnate haw le hun tawh kisa gam ta hilo maw kochuamte haw hi? Suapite, Laodikia kochuamte gual mai a tam talua ahi. Pathian in zia Laodikia kochuamte hi amau hun tawh kisakna leh kisak, amau kisak theinate sâng ah chun mani kipiakdawna leh thagau lam thil kha a lopi pen a ngai dingin a chial ngut ngut mai ahi. Tunin nang leh kei, suapite, i kisak theinau, i bawl thei kisaknau, i nei i lamteu sâng khan eimau kipiakdawna kha Pathian in a ngêk zaw ahi, a doi zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in, ka lungsiatte chu ka gai sek a, ka thunun sek hi, ziaziakchun phatchuam ngai inla, na lunghei tan, a la ti ahi, châng 19-na chun. Suapite, ei uh bang gual hi diam u, kingaitua hiti. Thagau lam ah tup sâng zaw i nei ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Kolosate bung 2-na châng 1 leh châng 2-na chun hitin a kizik a, Kolosate bung 2 châng 1 leh châng 2 vak sim ing ka. Nanghaw leh Laodikea khua umte leh taksa ka mêl mu nailote â ding ah bang gual tuk ah gimthuak ka hem ti la het uh ka nuam hi. Pathian thuguk Khrista ngei hi hetna a hun nei ua, hetchianna lam ah hausa tak ah a hung um theina ding un, a lungthim uh tilkho ahi ua, hepina kipumkhat theina ding uh chu ka doi lam tak ahi ngal a, a ti. Amau kisak theinate, hau kisaknate, bawl thei kisaknate haw sâng ah khan Pathian hetchianna a nei ding uh chu Khrista chun a doi pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuni'n tamlo cha i vak gen a, kochuam i ti phat leh mimal genna ahi. Mimal genna hile kochuam i ti phat leh piangthak chate kipawlkhawm sek ua, zia kipawlkhawmna mun leh kipawlkhawmna min chule i nei sek ua, ziate ah chun a min ah chun a hung kigen ahi. Tuni nang umna kochuam ahiloleh nang umna, nang kikhop sekna biakin a kikhawm sekte haw chu i Lalpa Jesu Khrista'n gen ding hitaleh bang gual in a gen diam? Hoi tak kochuamte gual hin a gen diam? Suapite, hoi tak kochuamte gual in a gen diam? Smyrna kochuamte gual in a gen diam? Philadelphia kochuamte, ginum tak maite haw gual hin a gen diam? Ahiloleh Sardis kochuamte, Laodikea kochuamte, ahiloleh Pergamon kochuamte, Thuatira kochuamte haw gual hin a gen diam? Eima chiat kingaitua hitin, eima mimal chiat le kingaitua hitin. Pathian in nang bang gual in a hung gen diam, kei bang gual in ei gen diam? Eima chiat kingaitua hitin, Pathian doi lam, Pathian kipâkna tâk kochuam, Pathian in a kipâkpi Smyrna kochuam leh Philadelphia kochuamte gual hi dingin a thu tawmchai genthâkteu chu pan i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen lang. Tu'hin kochuam ah lawipate leh lawi le pai hung khen khatte haw tawh Pathian chawihoina la khat hung sakhawm ing ka tin, hung ka sak zaw tak ua leh local secretary in pauchapna i nei piak intin, zia chu tu zingkâl Pathian thu kipawlkhawmna hun a nung hung hi ding ahi. Lawi le paite hung khawm un lang, Pathian chawihoina la vak sakhawm hitiu. Nang u van Lalcha hung na ding a pe, hung vak ti ei tai tin tangsa mu, gamla tak tak tuipi ga lam pian chia in, hung di ahi tai tin tangsa mu. Van Lalcha hung a di chu a nai zia chu, ngaitia kum a kidang thu le, van Lalcha ka dawn nuam hi ti zosia chu, tu'hin kiging ta u. Aw nang u van Lalcha hung na ding a ko, i mu sawt lo in pauchap zing un, van a mo nei ti pa hung ziang kit ta, en tia mun a kisiam zo ei ta. Van Lalcha hung a di chu a nai zia chu, ngaitia kum a kidang thu le, van Lalcha ka dawn nuam hi ti Hang i ti ve, Halleluia, ti. Vanlalcha hung na di chu a nai zia chu, ngai tia kuma kidang thu le. Vanlalcha ka dawn nuam hi ti zosia chu, tu hin kiging ta u. Aw nang u Vanlalcha hung na ding a pe, kum tha da puai til dawn khial khai ti. I kigin lo va khona pen kul gina, vaihawmna a hung un ti ngana. Vanlalcha hung na di chu a nai zia chu, ngai tia kuma kidang thu le. Vanlalcha ka dawn nuam hi ti zosia chu, tu hin kiging ta u. Pauchap i tiu. Halleluia, pâk tâk Pathian, chawi tâk Pathian. Nangma Pathian hing kumtuang hin neite, nangma kumtuang ah, nangma'n kumtuang ah chêng ding a lei tatdokte, la chate haw he Pa. Khawvel buaina ziak a la chate haw taikhawm theilo maleng ule, tuni tiang hi Lalpa kei uh a taikhawm thei ching chingte haw, nangma lopina ding ah zia tak la biakbûk a taikhawmpi theina lai ding hun pha hun hoi lei pia, ka hunteu mang zo thei ta dingin Lalpa nangma'n ka mau lei pui ziak kipâk in a masa in kipak thu ka hung tut ahi. He Pa, tu zingkal ka pastor pau kipat ah, la chanchinpha kochuam masate haw kipat ah ka zil ding uh poimaw la sakte haw, poimaw la sakte haw, lei hung hetsak a, lei hung genpiak a, zia haw chu he Pa, kei un le ka mimal chiat uh, ka poimaw dan dungzui chiat uh kilâk thei chiat ah, zia chun ka dinmunte haw bang gual hem ti kihet ah, ka dinmun uh Lalpa kisiam thak a, a phate haw hat zaw sêm ah, a hatlote haw le hat deu ah, zia chun Lalpa ka dinmunte haw nang in siamphatna, siamhoina ei matpiak ding le la panpina ka hung don kit uhi. Lei hepinate haw, lei lungsiatnate haw ka dong u, ka chang u, he Pa, tu hi ka kikhopnateu a bul a kipat a, a tawp tiang Lalpa nangma'n lei ma lei pui a, zia chun ka hun uh mang zo ta ding Lalpa ka mau lei pui a, ka hun uh Lalpa maban ding program dingte haw ahilole ka hun uh zia sâng la phazaw la hoizawte haw lei hung pe dingin ka maute pui pe ding ti in, zia haw chengcheng chu la kiang kipak thu gen pum a, thisan man tam tak tandoktu ka Lalpau duai tak Jesu Khrista min in ka hung don zaw ahi. Amen.